El phral le Iosifoske pale džan ando Egipt. E bokh sas bari ando them. Kana hale sauro giv kaj andesas les ando Egipto, lengo dad phendea lenge: Džan pale, haj kinen mange ak cira hamasko. O Iuda dinea les anglal: O manuš kodova phendea amenge te hakearas: Ta na maladon manca dži kana tumaro phral naj te avel tumenca. Deci kana kames te des drom amare phrales amenca, si te džas haj si te kinas tuke hamos. Dar kana ni kamesa te des les drom, naj te džas. Ko manuš kodova phendea amenge: Ta na maladon manca dži kana tumaro phral naj te avel tumenca. O Izrael phendeas atunči: Soste kerden mange ak nasulimos kadea, phenindos kodole manušeske ka maj si tumen ak phral? O manuš kodova pužlea amen mišto anda amende haj amare familija: Maj trail tumaro dad? Maj si tumen dak phral? Haj ame dineam les anglal ka leske pučimata. Sar daštisas ame te džanas ka si te phenel: Anen tumare phrales? O Iuda phendeas le Izraeloske, pe dadeske: De drom le čhavoras manca, kaš te tilaras sigo, kaš te trais haj ta na meras, ame, tu haj amare čhave cine. Me čhav man gažo anda leste. Mandar te manges les palpale. Kana ni anava les tuke palpale, haj ni čhava les angla tute, te avav došalo angla tute saur viaca moro. Ta na bešleamas, duj drom geleamas haj avileamas dži akanak. O Izrael, lengo dad, phendea lenge: Kana si kadea, keren kadea. Len tumenge andel gone daiči anda maj lače roade le themoske, kaš te ingearen ak daro le manušeske kodoleske. Ak cira balsamo, haj ak cira abgin, tamaja haj smirna, fistiko haj migdal. Len tumenca duvar maj but rupo. Ingearen palpale o rupo kaj čutea les tumenge ando muj le gonengo. Daštil pes ka sas ak grešala. Len i tumare phrales, haj bolden tumen sigo ko manuš kodova. O Del o maj zuralo te kerel tumen te avel tumen nakimos anglo manuš kodova. Haj te mukel te boldel pes tumenca kolavre phrales tumares, haj le Beniaminos. Haj me, kana trebula te ačho bi čhavengo, atunčea te ačho. Liles o daro, lile pesa duar maj but rupo, haj le Beniaminos. Gele sigo ando Egipto, haj sikadiles anglo Iosif. Kana o Iosif dikhleas le Beniaminos lenca, phendeas le manušeske kaj sas čutino baro po lesko kher: Ingjar kal manušen ando kher, čhin ak animalo, haj ker hamos, ka el manuš kadale si te han manca ko maškar le gesesko. O manuš kodova kerdeas so porunčisardea leske o Iosif. Haj ingjardeas le manušen ko kher le Iosifosko. On darailes kana ingjardea len ko kher le Iosifosko, haj phendes: Ingjaren amen kate anda i kauza le ruposki kaj sas čutino anda amare gone, e data kaj naklis. Kamen te peren pa amende, haj te inkjaren amen, kaš te len amen robe, haj te čhon o vast pa amare hăra. Pašile paša o manuš kaj sas čutino baro po kher le Iosifosko, haj phende leske ko udar le kheresko: Ertisar amen, raja, ame maj siamas ak data kate kaš te kinas hamos. Pala kodoja, kana oprisajleam e reat, deskjardeam amare gone, haj dikh, o rupo fiosavesko sas ando muj le gonesko, sauro rupo amaro. Akanak andeam les palpale. Andeam aver rupo kaš te kinas hamos. Ni džanas kon čuteas o rupo anda amare gone. Ov dineas len anglal: Aven godžaver, na daran. O Del tumaro, o Del tumare dadesko, dinea tumen ak komoara andel gone. Me primisardem tumaro rupo. Haj andinea lenge le Simionos. O manuš ingjardea len ando kher le Iosifosko, dinea len paj te thoven pe părne, haj dinea hamos lenge hăren. On pregătisardes o daro dži kaj te avel o Iosif, ko maškar le gesesko, ka šundeas kă si te han lenca. Kana arezlos o Iosif khere, andine leske el daror ando kher. Bangiles angla leste dži ke phuv. Ov pužlea len sastimastar, haj maj phendeas: Tumaro dad o phuro, anda savo dinen mange duma, si sastevesto? Maj trail? On dines anglal: Kjo robo, amaro dad, trail haj si sastevesto. Dine koča, haj bangiles. O Iosif vazdeas le jakha, haj dikhleas pe phrales le Beniaminos, o čhavo leske dako, haj phendeas: Kado-s tumaro phral o terno, anda savo phenden mange? O Del te al lačho tusa, moro čhavo. O Iosif nklistos sigo, ka phabolas lesko ilo anda lesko phral, haj avelas leske te rovel. Gelos and-ak odaja, haj othe rujas. Pala so thodea pes po muj, nklistos, zurajlos, haj phendeas: Anen te has. Andes le Iosifoske rigate, leske phralenge rigate, haj le egipteanenge, kaj hanas lesa, rigate. Kă le egiptea ni daštinas te han le evrenca, kă e buki kadaja anda lende sas džungalimos. El phral le Iosifoske sas čutine ke sini angla leste, katar o maj baro dži ko maj terno. Haj dikhenas pes ek pa aver mirimasa. O Iosif čuteas te del len anda o hamos kaj sas angla leste fiosaves po kotor, dar o Beniamin primisardea pandž drom maj but de sar kolaver. Piles haj matiles and-ak than lesa.